Azǎngagbe, ayidósun xwe mɛ mǐ ɖe din é tɔn sín azǎn tɔn 10gɔ́ gbe wɛ mǐ ko ɖe égbé. Mɛ ce lɛ́ɛ mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kú dó lě e hwenu cí é, bó kú dó gan e ɖo xixo wɛ é. Fɔngbe gan xo, bɔ nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nu kpɛkpɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná se yě. Yětɔn é ɖésú titewungbe bó kɛ nu dó hwɛzizɛ togán Romuald Wadagni tɔn wú. Matin Libre étɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ. Ɖokpó wɛ tɛ ɖɔ xó ɔ́ lɔ ǎ. Matin Libre tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé togán Romuald Wadagni, é yi Bamako bó gbɔn Guinée-Bissau káká bó gbɔn Sénégal sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Hwɛzizɛ ɖaxó énɛ́ ɔ́ e togán bló sɔ é, é xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jí lé CEDEAO kpódó AES kpó din ɔ́, bǔ nínɔ bó dó azɔ̌, bɔ nukɔn yi tíin, akwɛ́zínkán lí dǒ, ayijayǐ tíin ɖo to énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è ɖǒ ná xo kan tɔn ɔ́, Romuald Wadagni, é wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ɖésú titewungbe ɔ́, Matin Libre é ɖɔ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ná tunwun ɖɔ lé é ɖokpó wɛ ǎ mɛ. Mi nyí première dame, Romuald Wadagni sín asi nɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Éyɛ́ din ɔ́, è kpa gbe n'i bó ɖó wuntun i, ɖó Women Execs on Boards, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, gbɛ̌ta wɛ é nyí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bó nɔ́ kpɔ́n nǔ e nyɔ́ é bó nɔ́ ɖe kɛ́n mɛ. Yědɛɛ wá ɖe kɛ́n nǎjínɔ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖo to mǐtɔn mɛ fí. To mǐtɔn mɛ fí ɔ́, Parakou ɔ́ lɔ nyí ɖokpó nɛ́. Axi ɖé tíin bó nyí Arzèkè tɔn bó ɖo Parakou fínɛ́. Yě mɛ e nɔ́ li takín sín zomɔ lɛ́ɛ é ɔ́, fí e yě xo do dó ɖo ali ɔ́ kpá fínɛ́ é ɔ́, yě hɛn fínɛ́ blí lě káká káká lobɔ nǔ e do wɛ zɔ́n bɔ è blǒ ali ɔ́ gbɔn fínɛ́ nú afɔzɔntɔ́ lɛ́ɛ kpódó toví tosí lɛ́ɛ kpó é ɔ́, é bú dó mɛ. Lě e fínɛ́ ɖe gbɔn é ɔ́, é nyɔ́ ɖěbǔ gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ. Matin Libre, é wɛ sɔ́ nukún tɔn mɔ ná lobo sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí é hɔn mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé nǔ ɖěvo tíin bó nyí kan ná yaɖéyaɖé ɖo to mǐtɔn mɛ din. É wɛ nyí dotóoxwé Les Cocotiers, é lɛ́ vɔ́ hɔn tɔn lɛ́ɛ hun mɛ. Azɔ̌ yaɖéyaɖé tíin, bɔ è lɛ̌ vɔ́ wa ɖo fínɛ́ bó vɔ́ nǔ gěgé bló ɖó, vɔ́ nǔ vɔ́ to, bɔ é zɔ́n din bɔ dotóoxwé ɖaxó énɛ́ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ bɛ́ azɔ̌, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔ ɖěvo e ɖo azɔ̌ wa wɛ, bó nyí nyɔ̌ná nú toví tosí lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ nyí Canal Plus nɛ́, ɖó Bénin to mǐtɔn mɛ fí din, ma tunwun ɖɔ Coupe du monde ɖe a? Bɔ̌lu afɔsɔ́xo énɛ́ ɔ́ nyí gbɛ ɔ́ bǐ xwíí tɔn, è nǎ jɛ xixo jí bɛ́ sín sɔ e ɖo nǎ hɔn é, bó ná nyí nyɔ̌nuzángbe sín azǎn tɔn 11gɔ́ wɛ, ayidósun ɔ́ tɔn ɖokpó ɔ́ nɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hɔn, Coupe du monde ɔ́ din ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná kpɔ́n ɖo gbǎví nǔkpɛ́nnɔgɔ́nu Bénin to ɔ́ tɔn mɛ. Mi hɛn ɔ́, mi ná kpɔ́n nǔ nɛ́ ɔ́ ɖo télé lóo, bɔ canal numéro 1 e nyí nukɔntɔn é jí ɔ́, mi zín kpowun ɔ́, mi ná mɔ bɔ̌lu afɔsɔ́xo énɛ́ ɔ́ bó ɖu gbɛ tɔn, bɔ Matin Libre é ɖe ɖɛ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Nasiara é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé Wadagni ɔ́, hwɛzizɛ tɔn e é bló gbɔn mɛwigbé ɔ́ jí, to e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ ɖo fí lɛ́ɛ é ɔ́, é ko xo énɛ́ ɔ́ dó akún mɛ, kan nɔ dɛ ɖo hǎnú ǎ. É ko gbo énɛ́ lɛ́ɛ sín kénkén ɖo tají ɔ́, to e ɖo xo lɛ́ɛ nu ɖě lɛ́ɛ é ɔ́, é bló énɛ́ ɔ́ bɔ awǒbóbó ɖé nɔ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ gbekplí gbekplí ná tíin, bɔ kicakica e ko ɖo mɛ ɖé tɛ́ntin ɖo toxó lɛ́ɛ sín ali nu ɖ'ayǐ ɔ́, è nǎ gbídí énɛ́ bǐ xwíí sín bó xo gbe kplé nú mɛ bǐ é ɔ́, é kan wezun tɔn wɛ Romuald Wadagni ɖe, bɔ Nasiara ɖɔ bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖo do bǐ. Fraternité é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nɛ̌ é ka ná wa gbɔn bɔ akwɛ́zínkán ná lí dǒ, ayijayǐ ná tíin ɖo mɛwigbé ɔ́ jí fí, kpódó bǔ nɔ bó dó wa azɔ̌ ɔ́, Romuald Wadagni, é gbɛ̌ kan dó azɔ̌ tɔn nu mɛ, bɔ lě e é nyɔ́ wa gbɔn é, nyɔ̌wa tɔn é ko ɖo ɖiɖe xlɛ́ xóxó, bɔ mǐ ko ɖo tuntun wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ɖó è nǎ sixú nɔ bǔ azɔ̌ kpó Sénégal sín to ɔ́ kpó, Mali sín to ɔ́ kpó, Guinée-Bissau kpó ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, lě e é ná wa gbɔn bɔ é ná dó ɖɔ do ɖésú titewungbe ɔ́, é wɛ é ko ɖo kpínkpɔ́n sɛ́ dó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Romuald Wadagni, togán énɛ́ ɔ́, azɔ̌ e jí wɛ é ɖe bɔ è ɖo mimɔ nɛ́ ɔ́, kan gbɛ dó kan nu dó, abǐ è ɖo kan gbɛ lo ka sɔ́ nyɔ̌wa mɛtɔn ɖěvo sɔ́ gɔ́ ná, ɖó è yi gleta din wɛ é nyí ɔ́, è nɔ sɔ́ nyɔ̌wa mɛtɔn sɔ́ gɔ́ nú ée ko tunwun é bó nɔ́ dó wa azɔ̌, bɔ azɔ̌ nɔ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hɔn, Fraternité é ɖe ɖɛ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ ɖo fí. Delta é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé Sénégal sín to ɔ́, Mali sín to ɔ́ kpódó Guinée-Bissau kpó ɔ́, to mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ din ɔ́, Romuald Wadagni, é ko yi kénkénkén, bɔ xó e sixú ɖɔ ɖo fínɛ́ é ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ, bɔ nyɔ̌wa tɔn ɔ́, é ko ɖo ɖiɖe xlɛ́ xóxó, bɔ nukɔn yi ná sixú tíin ɔ́, togán ɔ́, é ɖo énɛ́ ɔ́ wa wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hɔn, Delta tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé hwɛzizɛ akpáxwé wegɔ́ ɔ́ tɔn e togán bló tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e é hɛn sín nu é bɔ wa lɛ́ɛ é, ɖagbe yětɔn ɖ'é mɛ lɛ́ɛ é, mi tunwun lóo, mi xɔ xójláwéma gbɔn dɔ̌n ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Libération ka wá, éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé Dakar, Bamako kpódó Bissau kpó ɔ́, to énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, é wǒ mɛ, nɛ̌ é ka ná gbɔn bɔ kancícá ná sixú yi do, do yi do slɔ́ tɔn, bɔ nukɔn yi ná tíin, bɔ azɔ̌ ná nyɔ́ wa ganjí ɔ́, Romuald Wadagni, togán Bénin to ɔ́ tɔn, é ko wa énɛ́ ɔ́, bó ɖo yě dɔn kplé wɛ bónú gbe ní nɔ kpɔ́, mɛ bǐ xwíí ní wa azɔ̌ ɖo alɔ alɔ mɛ, nukɔn yi ní tíin ɖo akwɛ́zínkán sín ali, ayijayǐ ɖésú ɔ́ ɖo tají ɔ́. Libération wá bó ɖɔ xó énɛ́ bó tɛ ɖe yɛ lɛ́ɛ dó fí lɔ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé yě mɛ xázɔ́n xo we ɖé lɛ́ɛ tíin bó ɖo kpá bó xo do nǔ e dó sin yěɖée ɔ́, é wá flá yě wɛ zɔ́n, è ko cyɔ́n alɔ yě jí xóxó wɔ, Libération se mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Territorial é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí Romuald Wadagni, Assimi Goïta, é wǒ mɛ, yě ná alɔ yěɖée lɛ́ɛ, nǔkíko ajijɛ kpó, bónú nya e, wǎ bónú mǐ ní nɔ kpɔ́ lobo wa azɔ̌ xúsúxúsú ɔ́, é wǒ mɛ, xójláwéma ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Mǐ ná jó énɛ́ dó, má ná sɔ́ Le Matinal. É lɔ fɔ́n zǎn ɖésú dó xó ɔ́ wú titewungbe. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ mɛ, to e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ klénklén ɖo fí ɔ́, ɖo togán sín akpáxwé, yě mɛ lɛ́ lɛ̌ dó mǐ ɔ́, bǔ nɔ lobo dó wa azɔ̌, Romuald Wadagni, é wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́. Sénégal sín to ɔ́, Mali sín to ɔ́ kpó Guinée-Bissau kpó ɔ́ din ɔ́, é ko sɔ́ togán ɖé ɖé kpó Romuald Wadagni kpó sín yɛ dó fí, bó tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé É wǒ mɛ nukɔn yi ɔ́, é kán xó wɛ mɛ mǐ ɖé mɛ, bɔ Romuald Wadagni ɔ́, é ɖo wezun jí ɖésú ǎ, fúntúntún wɛ ɖe nú mɛ ce lɛ́ɛ mi, agba fáfa wɛ ɖó lě e ka ná wá gbɔn, bɔ nǔ bǐ xwí ná jɛ ganjí ɔ́, kán xó wɛ mɛ ɖaxó ɔ́ ɖe. Má gbɔ jɛ nɛ́. Le Matinal é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé tokpɔn zǔ tó kpɔ́n dín ɔ́, é wǒ mɛ. Laurent Zomaï, éyɛ́ din égbé ɔ́, é ɖó ná yi azɔ̌ dódódó bó jɛ azɔ̌ wú mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yě mɛ e yi Maaka xweyɛxwe lɛ́ɛ é ɔ́, yě mɛ nɔví mitɔn malɛnu e yi Maaka xweyɛxwe lɛ́ɛ é ɔ́, yě kó jɛ kɔ lɛ́ wá jí mɛ, yě kó kɔ lɛ́ wá Kútɔ́nu ɖokpó ɖokpó. Le Matinal se mɛ, bó kó ɖe yɛ tɔn bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖo fí. La Boussole é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é lɛ́ lɛ́ kɔ wá Romuald Wadagni xó ɔ́ jí, bó tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé, bé ɖé to mǐtɔn gbekplé gbekplé mɛ nɔ bó wa azɔ̌ kpódó mɛ e lɛ́ lɛ̌ dé tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún e, wlɛ́n wú titewungbe wɛ nyí, bɔ é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin bɔ akwɛ́zín ka ná lí dǒ ɖésú titewungbe. Romuald Wadagni, é kan yi énɛ́ ɔ́ ɖésú titewungbe mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé, vǐ lɛ́ɛ e ná yi wěma xɔ mɛ vɔ̌nu ɔ́, nǔgbó wɛ mɛ énɛ́ nyɔ́, bɔ nu tɔn ɖo tóbú énɛ́ mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lo ɔ́, é ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, xó ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpó ɖo dǒ fɛ́nɛ́ mɛ. Lo ɔ́, nǔ e wěma xɔ mɛ ɖokpó ɔ́, è nɔ ɖe kwɛ́ tɔn mɔ nɔ zán ɖo ali ɖé ali ɖé nu é, axɔ e nɔ sú mɛ kpó énɛ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ lɔ ka fɛ́nɛ́ mɛ. Vǐ lɛ́ɛ yi azɔ̌ mɛ vɔ̌nu ɔ́, hǔn axɔ́sú ná kpé é kplɔ́ é wú bó bló nɛ́ hǔn. La Boussole é wɛ ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ lóo mɛ ce lɛ́ɛ mi. Daabaaru é hɔn mɛ tɔn e tɔn e mɔ nɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ. Wadagni, Assimi Goïta yě ɖě kó jínjɔ́n ayǐ mɛ. Kwɛ́zín ka ná lí dǒ dódódó, nukɔn yi ɖó ná tíin ɔ́, é myá nukún nú mɛ ɖaxó ɖésú titewungbe bɔ é ɖo wezun tɔn kán wɛ mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mi ná jó énɛ́ ɔ́ dó, bó ná sɔ́ La Tribune de la Capitale. É wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, Xɔgbónú ɔ́, é jɛ nyǐkɔ bó nyí nukún Benɛ́to ɔ́ tɔn, é ɖɔ capitale politique, bɔ Xɔgbónú din ɔ́ nu tɔn, é ɖo tóbé wɔ é jɛ mǐ bǐ nɔ ylɔ́, awǎ Benɛ́to mǐtɔn e fí ɔ́ fí nukɔntɔn nyǐkɔ e ná ɖɔ nú é ɔ́, énɛ́ ko nyí Xɔgbónú ɔ́ nɛ́. Xɔgbónú ɔ́ din ɔ́, nǔ e ka ná xo do ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ, mi ná tunwun ɖɔ nǔgbó ɔ́, é wɛ nyí nukún Benɛ́to ɔ́ tɔn, azǐnkan ɖaxó Benɛ́to ɔ́ tɔn ɖo toxó élɔ́ sín ali nu wɛ ɔ́, nɛ̌ ká ɖo dɔ̌n din dó wá nyi wɛ ɖo ǎ mɛ? La Tribune de la Capitale, é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́ lóo bó sɔ́ Romuald Wadagni sín yɛ dó fí kpódó Xɔgbónú sín ɖiɖe ɔ́ kpó ɖó fí lóo bó ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn Wadagni ɔ́, é ka ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ hwɛ a ɖó hwɛzizɛ lě e ná bló gbɔn, bɔ gbekplé gbekplé ná tíin é, é wɛ é ɖe wú hwɛ bɔ xójánma ɖésú se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Assimi Goïta, fí e Romuald Wadagni sɔ́ yi jɛ dín é ɔ́, é xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé, AES ɔ́ kpó yě mɛ bǐ xwí kpó Benɛ́to mǐtɔn mɛ dín ɔ́, nukɔn yi ná se wǒ tíin ɖo ali gěgé nu ɔ́, é ɖɔ énɛ́ mɛ. Bɔ̌la afɔ sɔ́ xo ɖé tíin, bó nyí òkézán fífá tɔn wɛ sɔ́ ɖó te. Benɛ́to mǐtɔn ɔ́, é má nyí kpódó Tógó kpó má xo sɔ a? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Éperviers gɛ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě xú bɛ̌ Guépards lɛ́ɛ ɖésú titewungbe, akɔ́n wɛ afɔ ɖo jɔhɔn mɛ. É wɛ zɔn lobo wá yi xwé lóo nyi wɛ ɖo xójánma lɛ́ɛ bǐ étɛ́ kɛ ndéwú lɔ. Yajacɛ News é xɔ́mɛ tɔn étɔn é tínmɛ kpo nɔmɛjé ɖo nǔgbó ɔ́. Dakar, Bamako kpó Bissau kpó din ɔ́, Kútɔ́nu din ɔ́, nǔ e ná gló mǐ ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ ɖě kún sɔ́ ɖé ó mɛ. Ali ko dín, gbekplé gbekplé, akwɛ́zín ka ná lí dó, ajɔ̌ yá yi kpó wǐwá kpó din ɔ́, Romuald Wadagni, é kan ɖi wɛ nyí ɔ́, é ko sin énɛ́ ɔ́ kɔn dó kɛn ɖokpó wɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ xójánma lɛ́ɛ ɔ́ bǐ xwí wɛ kɛ nu dó ɖo fí é xɔ́mɛ. L'Indépendant é xɔ́mɛ tɔn étɔn ɔ́, é tínmɛ kpo nɔmɛjé ɖo nǔgbó ɔ́, lé Wadagni ɔ́, é kpó ɖo wezun jí ɖésú titewungbe ɖo to e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ é. Bó nukɔn yi ɔ́, é ná tíin dódódódó wɛ zɔ́n mɛ ɖaxó, é ɖo wezun énɛ́ ɔ́ jí mɛ. Glexwé sín toxo ɔ́ din ɔ́, wǎ tɔn e bɔ wá nyɔ́ nǔ nyi sín ali nu ɖo Mɛwigbéjí fí ɔ́, Glexwé sín to ɔ́ fí e ɖo kpínkpɔ́n e din e kúntɔ́ e ɖó nukúntɔn lo ɔ́, é cí te bó ɖe ta tɔn ɖésú titewungbe ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu, bɔ a gbɛ̌ wa lɔn wa fí jɛ́n wɛ nyí awǐ Mɛwigbéjí ɖe ɔ́, a nǎ yi fínɛ́, bó ná yi kpɔ́n nǔ gěgé, má ná dó nyɔ́ nǔ nyi ɖo ali gěgé nu lóo. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, L'Informateur wɛ mǐ ná sɔ́ din. É lɛ́ kɔ wá Guépards sín xó ɔ́ jí mɛ, Benɛ́to mǐtɔn ɔ́, é jɛ ayǐ akɔ́n wɛ afɔ jɔhɔnmɛ ɖésú, ta è zɔ́n wá yi xwé ɖó Tógó sín to ɔ́, é bɛ̌ dó mɛ mǐ kplakpla lǐ ó yi xásúnmɛ ɖɔhun mɛ ce lɛ́ɛ mi. 5, é wɛ è fɔ́ ɖó ɖɔ mɛ nú mǐ, ɖokpó e tó mǐdɛɛ mǐ dó é jí mǐ nɔ ka lobo wá yi xwé mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. É bɛ̌ dó mɛ mǐ ɖésú titewungbe ɔ́ mǐ ɖu gɔ́ xo bó wá yi xwé. L'Informateur ɖokpó ɔ́ tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, AES ɔ́, é wǒ mɛ, xó nɛ́ ɔ́ din é kún sɔ́ nyí xó gaga wɛ nǎ ɖiɖɔ káká ɖé ó mɛ. Romuald Wadagni, é ko sɔ́ é ná kún ɖésú titewungbe énɛ́ ɔ́, é nyí nɛ̌ bɔ lobo din nɛ́. Mǐ lɛ́ kɔ wá Matin Libre é xɔ́mɛ tɔn étɔn é jí, é ɖokpó ɔ́ sɔ́ ɖo Xwɛtɔ́ nǔgbó ɔ́, Romuald Wadagni azɔ̌ ɖagbe énɛ́ ɔ́, é wa nú Benɛ́to ɔ́, bɔ CEDEAO kpódó AES kpó din ɔ́, bó ní nɔ lóbó dó azɔ̌ ɔ́ nukɔn yi tíin ɔ́, é kan xó wɛ jɛ́n mǐɖée ɔ́ ɖe. Gbě tɔn vo sɛ tɔn vo ɔ́ ní jɛ kɛ́n ɖokpó, bónú mi gbɔ bónú mǐ ní ɖó nukɔn yi ɖo nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, bónú gbekplé gbekplé alɔ ná mɛ ɖé bó wa azɔ̌ ɔ́, nukɔn yi ní vɛ́ tíin lóo. É wɛ nyí nǔ e myá nukún we mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ, lobo ná lɛ́ ta nú xójama éhɔ́mɛ tɔn. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi kú dó te, bó kú dó yɛ̌yi, se a? Nǔ e xójama lɛ́ɛ hɛn nú égbé ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Sin nɔ kpo ɖo tɔ lo có e nɔ mlá tɔ kan kán nɛ́. É yi sɔ, se a?